بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سجنو تے مترو، میں ہمیشہ مثبت سوچاں نوں آگو من کے حیاتی دا پینڈا کیتا ہے۔ لوکاں بارے چنگی رائے رکھی تے نفرتاں وچوں وی محبتاں کشید کیتیاں۔ میں ہمیشہ سجناں متراں نوں وی ایہو ہی تلقین کیتی کہ مایوسی، حسد یا لالچ جیہے جذبے تہانوں اندروں سیونک وانگر کھا جاندے نیں۔ تسی سماج نوں تاں ہی کچھ چنگا دے سکدے ہو، جے کر تہاڈیاں سوچاں مثبت ہون۔ میں ہمیشہ دوجیاں نوں مثبت سوچن دی تلقین کیتی، پر کچھ دناں توں انج لگدا ہے کہ میرے جیہے ہر بندے دی تلقین یا کوشش اک رائیگاں مشق توں وکھ کچھ وی نہیں۔ جیہڑے لوک محبتاں ونڈ کے سماج نوں خوشحال بنا سکدے نیں، انہاں لالچاں تے نفرتاں دی کاشت شروع کر دتی ہے، جیہڑی ساڈے توں بعد وی کئی نسلاں وڈھدیاں رہن تے فیر وی اوہدا بی نہیں مکنا۔ ساڈے سوہنے دیش نوں خورے کس ظالم دی نظر لگ گئی ہے کہ ہر آؤن والا دن دکھ بھرے سنیہے لے کے آؤندا ہے۔ انج لگدا ہے جیویں ساڈے مقدراں دے ہنیرے سورج دے اگڑن دے باوجود مکن دا ناں ہی نہیں لے رہے، جیویں ساڈے نصیباں دے سورج اتے کسے بدنصیبی دا مستقل گرہن مل دتا ہووے۔ روز دن چڑھدا ہے، پر رات دا ہنیرا تے کہر نہیں جاندا۔ کوئی سکھ سنیہا سنیاں جیویں صدیاں ہی بیت گئیاں نیں۔ ہر گل وچوں آؤندی دکھاں دی ہواڑ ساڈی قوم دے سینے ساڑ ساڑ کے نفسیاتی مریض بنائی کھلوتی ہے۔ معاشرہ اینا زہریلا ہو چکیا ہے کہ اپنیاں اپنیاں منفی سوچاں دے قیدی بن کے جے کر کوئی چنگی گل سوچن دی کوشش وی کرے، تے اوہدے وچوں وی نفرتاں دا زہر ہی پھٹدا ہے۔ بے حسی دے ماحول اندر لالچاں دا زہر پالدے اسی من حیث القوم اپنے آپ نوں دولے شاہ دے چوہے من کے جیویں فیصلہ کر لیا ہے کہ اسی اوہی ویکھنا ہے جو ساڈے لاشعور دے چوکھٹے وچ فٹ کرتا گیا ہے۔ اسی اپنی سوچ تے نظریے اگے نہ تے کوئی دلیل مندے ہاں تے نہ ہی کوئی عقل تے شعور راہیں سانوں قائل کر سکدا ہے۔ انج لگدا ہے کہ اسی اپنے اپنے مفاداں، لالچاں تے نفرتاں دے چھوٹے وڈے بت بنا کے انہاں نوں پوجن توں وکھ کچھ سوچنا ہی نہیں چاہندے۔ میں سوشل میڈیا دا بہت سیانا نہیں، پر فیر وی اپنی قوم دے اجتماعی شعور نوں اس شیشے وچ ضرور ویکھنا ہاں۔ پچھلے دناں وچ ارشد شریف دی شہادت ہوئی تے دل بجھ کے رہ گیا۔ میں اس خوبصورت نوجوان نوں ملیا نہیں، بس کدی کدار اوہدا پروگرام ہی ویکھیا، جیہڑا اکثر چینل بدلن توں روک دیندا سی۔ اوہدا گل کرن دا انداز تے دلیلاں راہیں موقف پیش کرنا اوہنوں دوجے اینکراں توں جدا کردا سی۔ اوہنے اپنی وکھری پہچان بنائی ہوئی سی تے ثابت کیتا سی کہ جے کر اج دے دور وچ کوئی صحافی محنت کرے تے سماج اتے اثر انداز ضرور ہوندا ہے۔ پر میں جیویں آکھیا نا کہ ساڈی قوم اپنی سوچ نال ٹکراندی کوئی گل سنن دا حوصلہ ہی نہیں رکھدی۔ سو ارشد شریف نال وی انج ہی ہویا۔ پہلاں اوہدا پروگرام بند کروایا گیا، فیر نوکریوں کڈھایا گیا، تے بعدوں اک منصوبے نال درجن توں زائد مقدمات بنا دتے گئے۔ ہتھ دے کے اوہنوں اوس مٹی توں دور جان اتے مجبور کرتا گیا، جیہدی حفاظت کردیاں اوہدے پیو اپنی جوانی نذر کیتی تے جوان بھرا نے جام شہادت نوش کیتا۔ اوہ تاں شہیداں دا وارث سی۔ اس مٹی نال محبت اوہدے لہو چ رچی ہوئی سی۔ اوہنے بھاویں وردی نہیں سی پائی، پر اپنے فوجی سپاہیاں نال سپاہی بن کے ہر محاذ تے ڈٹ کے کھلوتا سی۔ اسی اوہنوں کیہڑے مورچے تے اپنی ریاست دی لڑائی لڑدیاں نہیں ویکھیا؟ ہمیشہ اپنی ریاست دی گل کیتی۔ اس ریاست نوں خرابیاں توں پاک کرن دا بیڑا چکیا، پر فیر وی اس ملک دی زمین ارشد شریف اتے تنگ کر دتی گئی۔ اوہنوں مجبور کیتا گیا کہ اوہ پاکستان چھڈ دیوے۔ اپنے پیارے دیش نوں چھڈ کے قلم قبیلے دا ایہہ سپاہی، کدی ایس ملک تے کدی اوس ملک، اپنے نظریے دا مل تاردا رہیا۔ اخیر کینیا دے شہر نیروبی وچ ارشد دا پینڈا شہادت دے نقطے تے آن مکیا۔ ارشد شریف نے جانا سی، سو ٹر گیا۔ اوہدے جان دا دکھ اپنی تھاویں، پر اس توں ودھ دکھ اپنے سماج دی بے حسی دا ہے، جیہڑا ہر شے، ہر واقعے تے ہر المیے نوں اپنے مفاداں دی عینک راہیں ویکھدا ہے۔ میں سوشل میڈیا دے شیشے وچ اپنے سماج دی مکروہ شکل ویکھ کے اپنے آپ توں شرمسار ہو رہا واں۔ اسی اپنے سماج نوں کس قدر ظالم بنا دتا ہے۔ عام لوکائی دی گل تاں اک پاسے رکھیے، مریم بی بی دا ٹویٹ ہی ویکھ لو۔ اوہ کیہو جیہی سوچ رکھدی اے۔ اینی سوہنی زنانی کنیاں زہریلیاں سوچاں دی مالک اے۔ اک جوان پتر دی ماں کیویں دوجے دے پتر دی موت اتے اپنے بغض دا اظہار کر سکدی اے؟ کلیجہ پاٹ نہیں جاندا؟ مریم بی بی دی سفاکی تے کتے اگے دی گل ہے۔ فیر اوہناں دے چاہیواناں تے اخیر ہی کر دتی۔ کئی ممبران اسمبلی تے کئی جمہوریت دے مامے چاچے تے کئی انسانی حقاں دے سالے، کنے ہی ظالم مینوں سوشل میڈیا دے شیشے چ مردے نوچن والیاں گنجیاں گرجھاں دے روپ دھارے وکھالی دتے۔ ایہہ اوہ لوک نیں جیہڑے ساڈی ریاست نوں شعور دین دے دعویدار نیں، جنہاں سماج نوں سدھے راہ پانا ہے۔ ایہہ بدبخت اینے مکروہ نیں کہ بے شرمی، بے حیائی تے بغیرتی جیہے لفظ وی بہت چھوٹے پے جاندے نیں۔ سجنو تے مترو، گل ارشد شریف دی شہادت توں ودھ کے ساڈے اجتماعی سماجی المیے دی ہے۔ اسی اک میت نوں وی اپنے سیاسی مقاصد لئی ورتن توں باز نہیں آؤندے۔ سیاسی فائدے تے چھڈو، ساڈے لئی ڈب مرن دا مقام ہے کہ ساڈے اندر دا گند سانوں اک میت اتے سیاسی طنزاں کرن تے مجبور کر رہا ہے۔ سچی پچھو تے اوہ بظاہر وڈے لوک بڑے ہی چھوٹے، کمینے تے گھٹیا لگ رہے نیں، جیہڑے اپنے اندر محبتاں دی تھاویں کرودھ تے نفرتاں پال کے معاشرے دی رگاں وچ مسلسل زہر بھر رہے نیں۔ رب سوہنا ساڈے سماج نوں اجیہے زہریلے لوکاں تے گنجیاں گرجھاں توں محفوظ رکھے۔ اجازت دیو۔ پنجاب زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔